Yukhi rütsü lashe khide thsüde lang, mütsan thsüde lang kheak jihdo, ju ching isanü thsüde anikhitchoh. Tüsho akhuhdangnü tamkhüntamnüde, amüsühi yukhide tamkhüntamnübo, shunüshe khide thsüde lang isa Book of Jude, ju chingnü khide thsüde mütsan thsüde lang kheak jihdo, ju isanü akhüm ching arü thsünü. Sa alala ashang binü bahdo, kim thsüa bahdo, shi isanü kim mikyoknü amükhungyam arü khicho, adungto thsüde isanü lungki activities ko, kheaknü de shi azürübo nangde, no, khün thsüpü kheak adungto thsüde ju arüsho, shi isa azürübo kim isanü lungki kheak banü. Amükhungyam ching arü khicho, lubah le khülang yungsho khülang, anikhitde lubah. Isa yam khülang yungsho ki, khülang yungsho khülang, anikhitde lubah, isa mükheak yungsho ba arüsho, jumonü junangde isanü arübah le, müyabah ba le shi, khülang lang shi, example inü Matthew 4:23 nü thakhi thsü. Ha chingnü tümü thala thsüchoki, julang shi arü khümde, i müknü mükheak ko ba la shi, inü mükheak khide la shi, Marünü akhechoki nü lang shi, ju ching ju de thasho ba de isanü, kimki isa mung yang shi, ani yo ba de la, ju mung mi, mükheak de, mükmübirünü khide, kheak de, akhechoki, isanü memory mütsü. Müyabah cho, kheak zo ba shi, müyabah cho de shi, mükmübirünü ju yungde, marünü thakhi so yo ba de shi, ani yo ba de shi, ju kimki shi mung mi cho de shi, lümnü ju, mung yang shi maba cho, junangde, isa le mükheak khide, mung mi le, de thsüba de isanü mülungdo de, ani de mübinü, müyabah ba shi, athakhi nü lang shi isa ro, mülung de nü ba, bu kyo bu thsanü de, ju akhuhbe ching thang ju cho. Nü tam kang bu thsanü. Kabu khang chinang de taba. When God blesses you with your family, no? Thrünpuhnü nüsa yam mung ching, mung nü mihi mikyo nü zo jihchoki. Don't raise your standard of living, but raise your standard of giving. Thrünpuhnü soda de isa lakhi mung nü jihchoki. I yambo zoki ki lang. I shimo zukhi lang. Dode shimo de uchu lang. Do, hanangde, junangde mülde. Ishi shimo de künangde mülde jikso de junangde. I shimo künangde. Doki de, jaki de shimo chon de junangde. Jikchong ki jishi, jude ashimo de. Kabu chon de junangde sala. Khihni isanü YBBA Mission Day ha ju lude lakhi, World Mission. Isanü kheakü YBBA mission de miki kheakü nü, isa Yimkhiung Association nü mission thiyü athikhi rhimo thiyübah kunü rhimo de lashikhi ju kheaksho, akhuhde isanü prayer point ching akukhi nangde. Isanü Thailand khiungde la, Myanmar mission khiungde la. Harübo alomi alala ching Thrünpuh mükheahkhi dangpung khülang ching tümü zübah le, shirübonü rhangdung jihchonü lakhi le, junangde thiyang le rhangshihde la. Dangpung ahi kü ching kheak isa mihtsürübo thsülashe, kishihcho, lubah le dangki de rhimoshihde la. Kheaküshe, hakam de shi kheaküshe rü langkhibanü, shirüboshe junangde amükhiungkhi dangpung khülang ching kunü rhimoshihbah. Hanangde World Mission. Alomi ching, mükheahkhi dangpung ching thiyang le rhimoshihkhi khülang, khihni ju isa Mission Day de la. Jumonü, ha mission ju alomi ching khide adungto thsüla. Isa rhangdung lakhi khülang, isa dangki ching. Athikhi rhimo ha ju khide adungto thsüla, isa dangki ching. Tümütüsho kina de sho, because God is the creator of all people. Thrünpuh ju alomi mihtsürü thrünrü, isa thrünrü khülang jumonü, ha ju mihtsürü alala apinü thründo, jumonü, alala kheakshihbah le athikhi rhimo, api yu ani kheakshihbah le apinü thrünrü. Jumonü, ha mission ju athikhi rhimo ju isa kheak, isa dangki ching, labe athikhi isanü kheakshih. Sho ha mission ju tümütüsho labe de sho kheakshih. God cares about all people equally. Thrünpuhnü api mihtsürübo khülang lang shi mübah yo de shi. Equally, partiality thsüde, chamrü lang shi mümüzho de shi. Alala mihtsürü khülang künangde müzho ju, jurü, alomi ching lainü, alala mihtsürübo ju equally apinü treat thsücho. Equally müzhocho, iki künangde müzhochonü, tangkhüh ching, Thrünpuh yungsode larü, labutsü, jubetsü, api kheakshihkhi müzhokhi nangde, apinü mübah yo de müzhola. Apinü Thrünpuh yung ayikhi de, Thrünpuh yung mükheah de, Thrünpuhnü mümüzhode mübahcho, shi. Tüsho kheaküshe, kimki isanü kheahbanü, 1 Timothy 2:4, ha ching ha kicho, 1 Timothy 2:4. 1 Timothy 2:4, ha ching ha kicho. Apinü mihtsürü alala khümkhitpü, tüsho thiyuro mükheahde kamshihpü mulongde la, ha ching ha. God desires all people to be saved. Alala api mihtsürü ju khümkhit alushinila. Tüsho ju apinü mulongla. Thrünpuh mulongkhi ju juwa, Thrünpuh limkhi ju juwa. Api mihtsürü ju akyang akyang ching lubah shini tüshe, alala nüshe api anikhitde tüsho akhümkhit thsungkheak ngalushinide ha ju mükheahde, api mükheahde kamshihpü mulongde la. Jumonü ha ju, khide yinye lunye khinang, isa lang thsangpü, isa lang anikhitkhea, anü thsüdo de pü yo tüshe, Isa suda o tüshe kheaküshe, lubah le, amükhumkhi dangpung, khürü ching, lubah le khümshihni, ju khümkhit limkhi ya. Alala apinü khümkhit limkhi ya. Akhümkhit limkhi ya lushinide, ju khümkhit limkhi ya, isa na inkhicho. Kimki isanü Isaiah 9:2 ching shi kheahbanü. The people walking in darkness have seen a great light. Sherübo amiting ching thsakchonü, jurübonü kheakü ayimnüdo. On those living in the land of deep darkness, a light has dawned. Kheakü amiting ching sherübo thsaknü, jurübonü arü thsaknü. Arü mükheahshudo. Arünü ayimnüdo. Hanangde Isaiah 9:2 ching. Ha ju sherübonü le tüsho. Sherübonü api thsungkheaknü tüsho atsü thade thsakhi. Jurübonü le bekhi. Amiting thsungkheak thsakhi ju. Junangde arü thsungkheaknü great light. Ayin ado arü thsungkheaknü do yachi. Sancho. Junangde aso dang thsungkheak ching shi arübah le. Paul ha ju ha. Paul was a pioneer missionary. Api hashi, Paul hashi. Atanki, athi shimo, tmachi api shi. Atanki shimo, sa kicho. Tüsho kimki isanü ha ju Rome 15. Rome la three ki, three kak nge tüsho. Apu muko. Rome 15 tüsho 20 ching, kimki kheahbanü. Khürünü, khimdan ki kheah, inü shimo pü tsüde, Khrista mükheah bong ching, tüsho atsü, thsangyuthsangrabah ju, kamlu roro, imükheahkhi lakheah. Harchudala, api dünkheak, sherü ki müthakheanü, arünü ngübah. Tüsho kimki api dünkheak müsohrünü, kimki she, api dünkheak müsohrünü, anikhitbah de ha ju. Paul nü ha ju ha ya. Api yo ambition de ha. It has always been my ambition to preach the gospel where Christ was not known. Thrünpuh mümükheahkhi dang mung de küching la nü ju ching ju. Lubah le, inü thsangyuthsangrabah ju. I yo ambition. Api thsungkheaknü, api mükheahkhi ju ha ju. Arübe thsungkheaknü, apinü ju, Thrünpuh yu müsühakheahkhi dang mung ju inü thsüde thsangyunila. Lubah le soshunila de ki ju, ha ju api limkhi, api yo ambition lakheahkhi ju. Jumonü, api thsungkheaknü ju pung ki ju. Apinü junangde thsangyuthsangrabah thsakhi. Tüsho kheakü, küdang mung ching, api thsungkheaknü müthakheanü, sherübo ki, api dünkheak sherü ki müthakheanü arünü angübah. Müngüde larübonü kheakü me chingnü api asühbah chingde, anikhitkhea arünü api angübah. Tüsho kimki she api dünkheak müsohrünü anikhitbah. Api dünkheaknü müsühakheah de, larübo mihtsürü ki she, kimki apinü thsangyuthsangrabanü. Arünü she anikhitbah. Thrünpuh yu anikhitbah, ha ju tümü thsungkheak. Tüsho atsü thsungkheaknü tha. Jumonü Paul nü ki de api shi amung koko sa de ha ju. Mümükheahkhi dang ching Thrünpuh yu khülang lang shi müsühakheahkhi ching. Lubah le thsangyunila de apinü lümde lakhi. Ha ju api yo ambition lakhi ha ju Paul nü. Apinü dang ahi küching lang api yo shimo thsabo. Ahi küching lang apinü thsangyuthsangrabah thsabo. Junü kimki isanü kheaküshe. Book of Acts. Acts 10 ching kimki kheahbanü. Acts 10 tüsho 34 to 35. Peternü api mung amüthsümshe tüsho tha, tsükjide Thrünpuhnü jak mükheahde inü mütsan lah, tüshe trükshih alala ching shepünü api trüsho tüsho alungki rhimobanü api kilim alangki kobe lah de ha ching ha ki thsangyuchoh. Acts 10:34 to 35 ching. Ha ching tha ki ju, God does not show partiality. Mihtsürü alala khülang tha ki nangde Thrünpuhnü chamba nang mihtsürü khürü ki lang, shi müyerü lang ki bah, shi mürakürü bah yo bah de apinü ju de mütha de shi. Equally apinü de ju, müshocho. Api yo amüsho ise de sho. Partiality mülashe kheahshe, shi every race of nation. Trükshih alala kheah, nation lomi alala ching apinü, api yo amüsho ju khülang zochibah. Jumonü jurübo ju apinü, mulongkhi ju, me akhümkhi lümkhi shi lah, Thrünpuh lümkhi ju. Mümükheahkhi dangpung ching shi ngübah le, isanü anikhi khinangde, isanü me lümkhi khinangde ngübah le, me lümkhi shi lah, akhümkhi thsungkheaknü arünü anikhi shi lah, ya ching. Mümükheah, jak mükheahcho Thrünpuhnü, de apinü mütsan lah, de Peter la ching. Amüthsümshe bah le tha ki. Tüshe trükshih alala ching, shepünü, trükshih alala ching, amürakürü, amüyerü, mümüla tüshe rokü, trükshih alala ching, shepünü api trüsho, shepünü api trüsho nü, tüsho alungki rhimobanü, api kilim alangki kobe lah. Jurübo thsungkheaknü akhümkhi de ki ju langkhi koba. Shepünü api anikhi bah api langkhi de, api langkhi banü. Jurübo thsungkheaknü akhümkhi ju arüdo de ki ju isanü. Ha ju anikhichoh de sho. Every race, every person, every nationality needs to hear the gospel. Trükshih lomi alala ching de sho nationality. Harü alalanü Thrünpuh yu ju sobuh thsüde yinü bela, mükheahbuh thsüde yinü bela. Jumonü kheahkhi ha kim ching ju. Arise. Asürang, shugang, angiang. Jurübo thsungkheaknü. Athalang thachi bah isanü binabah sho, mürü ahi kü dangpung ching bah. Müso de bah bah, mani kuk de bah bah, Thrünpuh yu ju thsüma. Tangkünamnü ki ju thsüma arünü mümükheah de bah bah. Tüshe binki, tsama su bah le, asür bah le, sanü bah le. Ju ching, arünü anikhi bah. Matthew 4 tüsho 23 ching shi kheahkhi le. Matthew 4:23. Jisunü Galilee alala ching ngübah, arü yo sinagog ching thsangyu, kiulongthsü thiyusheak atsü thsangyu thsangra tüsho mihtsürü bolung tukthsü tüsho kuthsüpürü mungji aban thsungwuji de. Jisunü shi api rhimokhi isanü ngüchoh. Galilee alala ching apinü ngüde sho kheahkhi. Ju ching arü yo sinagog ching thsangyu, mihtsürü mukhung abinshiba le junangde, thsangyu thsangra de de sho kheahshe, tukthsürübo she, tukthsü tsünürübo she, mungji thürü hamba arübo she, apinü thsangyu thsangra de, tukthsü hamba arübo she, alala thsungkheak bah kheahkhi. Ju ha ju thsungkheak, api shi missionary khülang isanü ngüchoh. Apunü T R shi ki ha fulfill thsüpü thsungkheaknü, prophecy ha ju fulfill thsüpü thsungkheaknü arü ki isanü ngüchoh. Dale ho ju fulfill thsüjihdo. Thsangyu thsangra de. Dangpung dangpung ching sherübonü api dunü nyan chonü, jurübo be mung abinshiba le apinü thsangyu thsangra de. Tüsho sherübonü amade, akin lade lakhichonü arübonü, nide kheak tukthsü lakhichi thsungkheak lode, jurübo kheakshi akin ching beyung beyung de, akin ching multiply thsülo de, nitsa hikhi, akin ching belo de arü ki, Jisu Khrista rhimokhi ching sanücho. Api early ministry ching. Mihtsürü küdü khülang apinü akin ching bede thsüjihkhi. Thsangyu thsangra de, mütüm ching amütsü, kiulong ching amütsü de. Thsangyu thsangra de api bung thsangyu thsangra de thsakhi. Juto choki mihtsürü khürünü asühde she lakhicho. Khürünü mükheahde she ko iba tocho. Missionaries ko kang lo juju nangde lacho. Alala de she asühde mükheahcho. Mümükheahkhi kang lo chingnü, khürünü mükheahde she, tümükhüh tsüba jihkhi nangde she, kheahmüchide she, kheahde she lacho. Tüshe mihtsürü khürünü asühde arübah lakhi lacho. Missionaries shi junangde Jisu Khrista rhimokhi, ha ju ha, isanü ha kheak lakhi de ki de adungto khülang. Khihni Tüle arüsü akin ching belo de arüchoh. Tüle arübah le, Jisu Khrista ju shebah le asürü lamlo de de, sanü mükheah. Tüle arü kim ki hade thaban khürünü, harü ha ju de Christian thsüla thsübah le, Thrünpuh yu shi mahne jide bebah thsüchoh. Tüshe isa ju Christian a de mümükheahshihbea. Atanju bebah le sanü thiyu asühachihde, arü lung ejasübea, arü lung ejasübea, tüsho atanbah le, tüle isa le Thrünpuh yu thachoh, tüshe, tobah le cross culture, arü yo culture tümü, anini nü isa le ju, arü lung ejasübea, arü yu yakli ju küdüra, tüsho ani kitabah le, alala isa le case thsüchoh, ju tümü mah bu khülang nü khülang yakli mükheahshihbah tümü yoba. Anini ju, Thrünpuh yu thanü sübebah. Ju tütsübah lang arüshe, root ju kim ki anü ani kibah le. Kim ki sanü bebah le, tüle arü Jisu Khrista ashe, asürü lamlo ki kim ki nü thaban. Arünü thiyu müsühachihde mükheahbah ju, harü Christian thsüla thsübah le. Tsuabah ju, junangde, kide, achimudo thsüla missionaries program lo. Thiyu shi Thrünpuh ki tang kandam le de, Thrünpuh ki khyang de sanü thiyu thabah ju. Arü ki tsüde ani chichi kutsung khyang. Khihni shimurbo thsülashe, junangde shimurbo ma. Thrünpuh yu bebah le direct arü müthachoh, tüshe yakli akhuhde mükheahbah, arü lung ejasüde, arü shimo ki arü tsühyungbe, tsühyungde shimode, anini nü junangde, arü yo mission field ching shimode ngi de ki. Junü Jisunü shi hanangde arü yo sinagog ching thsangyu, kiulongthsü thiyusheak atsü thsangyu thsangra tüsho mihtsürü bolung tukthsü tüsho kuthsüpürü mungji aban thsungwuji. Aji thsanü thsüjide ayo tüsho. Kim ki sanü kido, ata kinangde Jonah 3. Aundazu ki ching Jonah 3 tüsho 2 ching. Asürang, kiuto ato Nineveh lim lang. Tüsho inü nü ki thakhi thiyusheak ju ching jiyubah. Kim ki ha ching ha kheahbanü, Jonah yo story ju isa alala lüm kheahbah. Kheahki isa tümü nangde ha, azü ki Sunday school yu shoki isanü Jonah story, Jonah yo kheah ju isanü so kheahbah, alala lüm kheahbah. Tüshe isa ki api ju, tümü mihtsürü, tütürü la kheah ju api ju, kide stubborn khülang la kheah ju. Inangde, mulong i mulong bun ju, lung kama hamba la kheah ju. Kide stubborn la kheah ju. Disobedient, miki manir khülang, tüsho thiyuro mülakhi, tüsho kide tap tap ruru, grumbler, grumbler and bad temper, asongso, kide sose, hanangde na, abu akhide, bad temper. Ha ju ju shela ya, tüsho Jonah la ya, tüsho. Tümüna api ju tümütsi ki tümü kheah. Kide amulongdo la cho, tüsho miki manir khülang thsüla. Tüsho kide unfaithful thsüla. A grumbler and a bad temper. Api kheah ju yakli atsü khülang cho la la, isanü kheah sho. Amütsü lang la la. Tüshe api hande kheah sho. Putsü de api kheah ajikhi ki khülang la. Jumonü api yo task khülang zojihkhi cho. Kütümü la kheah tüsho. Nineveh ching wübutsüde api jikhi la la kheah. Kim ki Jisunü ha Jonah ki, ju ching wübutsüde ajikhi. Tüsho Jonah jo, son of Amittai, ju tsührü thsüla, tüsho. Kim ki api ha Nineveh ching wübutsüde api jikhi kheanü, asürang, tüsho kheaka. Nineveh kiulong ching, kiuto ching rang, tüsho ju ching jiyubah, kim ki kheakhi. Ha ju ha. Thrünpuhnü api kheak purpose khülang lakhi odünü api she special calling khülang lakhi odünü. Kide aha mülangshi, kide mülangde la. Kim ki apinü ha ju ha, api yo calling arü kheanü. Ninevites cho apinü tümü mükheahde lakhi. Kide godless Ninevites. Sanzilung tsü kingaün nübo la mah de apinü tümü kheahla. Thrünpuh mükheahrü mülala ju ching ju Ninevites lim ju. Tüshe sanzilung tsü kingaün nübo la. Idol worshippers bo la la. Jumo apinü ha ju ha itsung kheaknü yo. Inü müwübo de la. Athai ching ba le ju ching le kheaka. Tarshish lim wüba ko ina. Opposite from Nineveh kheaka. Tarshish opposite to Nineveh thsüla. Le ju ju. Zilim ne be yung de api tsü, zilim ne gang de de ka ki tsü. Ju ba li kyu ba le ju ching le kheaka Tarshish le zo ba la. Tale api yo calling ju de mu la, api yo missionary shi mo shi de ju. Ka ki Burma ching le zang de de tia shi shi, ha le mo le di mo le zo ba ki. Junang de khala, api she missionary khala. Nineveh sipü do ju ju da, Thrünpuh mo ni kheah khala ka. Tsü de ar sang dong king an bo la ma, ju ching ba le, tu shak ji yo ba de ta ju ki apinü sop de mo ma la, tüshe. Api mo do da kyo de, stubborn la ki do. Apinü mo san de mo tüshe. Api zo ki bu ju ba apinü da shi shi de zo. Tüshe ha ju ha, ha de thsüla la she. Isa, amu michi, isa bere bere sikla. Mulu ni ala la sho, na de mu tsi ji ba. Na mu tri da le, ba bu shi ala tüshe, isa, amu tri bu shi, ji ki da shi bu shi la. Mulu ni ala sho, na tsi ba le. Tüshe api mu tri bu bu, shir lu ni la, shir mu mu ki ba butsüde la, mu ga mu shi sa mu shi ba. Tüshe u ba le tsi sha ka tsi ha ni ba, ar mu mu tri sha de ta bu ba, tüshe. Ka, adong bo lun ki jua, api zung kheanü butsüde lakhi odünü. Irreplaceable. Api ha mo, api yo purpose sho. Mari ki mu ji bu butsüde. Isa alala bu yo bu yo calling la sho. Junangde, ha ju ju, ha yo task sho. Junang nü nang fulfill thsübutsüde. Junang lu ba nang apinü a shimo bia de ki. Api yo calling, api yo shimo lakhi odünü. Thrünpuh yo purpose ju chunga ya Thrünpuhnü. Api den ju purpose mo chi ko. Apinü nang shimo bia api ki chi. Kalang chi apinü mi yo ma ni de chunga de zo la ba ba do. Zo do, tüsho. Tüshe ha ju ha Thrünpuhnü ju de lang mo ba chi. Apinü mo zi ka, san mi ka, api tu mo chi. Ni mo ma sang zi re ma sang ya ka. Tüngü ha ju shi ki ishi do isa le ki jine ki ka tü ha ju yu. Wow, tsi ba le ka. Mi yu be a do ka ki chi ma ko shi ko shi. Ju nu mi yu a la de le isa le. Luma kheah. Tüngü bu chi junangde za ya ki ju. Ju ching za ya de apinü kim ki dai ju sa kam de kheanü. Apinü. Da le kya da mi nu ga. Tüsho api kim ki Thrünpuhnü mi yu ma ni de api Tarshish lim zua la la shi. Thrünpuhnü mo ba ji chu de lang, zui kim chung de, api yo punishment dan jin shi. Thrünpuh me na api lung la sho. Tümüde api ju special calling, call out. Zun ha ju butsüde jikhi ki odünü. Ü shi do, mo le Thrünpuh me shi api kang de ke de la, yang de ya. Tüshe api de bu lim zo do. Zui kim chung de, Thrünpuhnü la shi api lung shi. Jumonü api, tümü bu ching lakhi ju api, aji lo ki, api shang lo ki, turning point khülang zojihkhi. Ju hode api shi ju ching de amu, alala mushi ba api ju ching la ya ba kheah ba la apinü, dale ne kheah ne ki rhimo ala ne kheah ne jushi nü, junangde. Tümübo ching lakhi do, ju dunglim Apuh, apinü zabu su ba, da kheah ba la ne, api junangde do. Hakim ching api de refuse mütsa la. Kheak cho ju dang bu ching la münga müde chu api de, dang tsang sü ba. Jumonü api kinangde, harübo rhimo ju, mücha shi de rhimo de yung shi. I yo calling shi butsü de kheak shi bu ching la bu la. Ju ju münü nü mü rhimo de shi. Inü lang mübutsü de, i lang mübutsü de, junangde la. Mücha shi yung de shi, i rhimo. Alala buyo buyo lacho jumonü, ju ju i yo ba lo fulfill thsübutsü de. Jisu Khrista ha shi, api ha lo apinü, Apuh ha ju bong inü müyung bu. Kim bi api ha tsü de, mülang de ra ba. Ha bong ha inü müyung bu. Zi de kü la so. Zi de kü la de ju ki, o bai müla de le. Apuh yo prophecy ha ju fulfill thsü ba lo Apuh yo purpose, Apuhnü purpose so ji ki ju fulfill thsü ba arüdo jumonü ha ju de. Apinü lang rhimo bea de kyo de nü, apinü müko de do. De shi jumonü a shu nü apinü dale nü müko de shi. Nünü künang de müko la. Nünü müko kinangde sü ji ang de ka do. Jumonü ha ju bong ha shu a gin jang inü müko. Shi ki ji bu. Apinü ham be tsa la ju ju. Apinü yung be tsa la ju ju. Jumonü müko sha apinü yung ko. Assyrian city. Hide, küdo ha, Thrünpuh mükheahde ki ju mülade lakheah jumonü, tsüde Thrünpuhnü ha küdo ching lubah le, tüsho ju shihde, tüsho Thrünpuh anikhitde lakhi, mihtsürü nangde, Nineveh ching shikbah le, mümükheah arübo kilim yang ju yukbah le, tüsho atsü junangde shihde. Atsü junangde shi küyimki Jonah-nü de, miyo ani de, Nineveh ching le kümkheah. Küyimki mungtsü ke ju, ju do ching ju yukheah, announce kheah. Thrünpuhnü atsü minim ha ju do, ha ju do ching azah atsü cho. Nüsa mümükheah nü mümükheah sho de ju ju do city ching küyimki ju yukhi kheah nü, ha ju do destruction, ju do atsü minim arübo tsü cho de küyimki kheah. Jushu nü, Jonah-nü, tüsho atsü ju kinangde, Thrünpuh yo tümütsan junangde la atsü ki. Nineveh mihtsürübonü de, arübonü mulong müthri de kheahbah. Arübonü shongkim jurübo yido sho, abo, arübo junangde, tsüko lubah le, Thrünpuh ki tsü de, abo de arü fasting lubah tsü de kaidibo. Ju hode nü arü Thrünpuh yo anikhi kheah de sho, ju hode Thrünpuh kilim arü sho lu kheah de isanü anikhi cho. Ha ju ju shepü hode? Jonah-nü apinü sho lu de mah ye ki bu. Ju dunge mah bunü lang mihtsürünü Thrünpuh yo thakhi ju du mah. Api müde, müde bin khüla. Mulong do de kheah shi bin do khüla. Ju ju do ching ju du mah de ju la kheah. Tüshe api rübah dunglim lang, apinü thsangyuthsangra de, Thrünpuh yo tümütsan hanyo de küyimki tsü kheah nü, jushu nü lang arü mulong müthri butsü de. Alo ching alo de junangde, tukyo apinbah le fasting butsü de, shung kimi kama. Abo ching alo de junangde arünü fasting bu de de. Ju dunglim arü mulong müthri ki isanü. Jurü kini isa mihtsürübo thsülashe, kheak küdükhüh Thailand bo ching, Andaman Nicobar ching yo dangkhikhüh la, o Punjab ching yo dangkhikhüh la. Harübo ju kini isanü jurü kukbah le dangkhikhüh la. Alala junü dangkhikhüh, athakhi ro, isa alala bukyo bukyo rhimo zochihlah. I rhimoshe, ado ching thsang, anini thsang, rhimo butsü de zochihlah. Mihtsürü khürü thsungkheaknü panga nunu la, tüshe api rhimo ju, hita zochihlah. Tüshe ju ju tümü tümü thsüshe apinü ato pe. Khihni küdükhüh isa learning missionaries mo, Burma ching, New Thumenden ching, küdükhüh isa kali ju ching rhimo la. Network mo la hita mo khülang ching. Tüshe bukyo khülang ayarü ba le ju dangkhikhüh la. Tüshe arü she kheak kheak de. Khide she kheak, she kheak lang she rhimo mükoh ki, mükheak ki ju mükoh ki de mala. Kam yo arü she thsakhi müzokhi mükheak ki zokhi cho. Ako müde lang cho. Kimi isanü ko cho kheak ha mü arü kheak. Shokunba, Mr. Shokunba missionary. Api yam kumbe de arü kam halo ko binar ki cho. Kheak ha Thai yunü thsangyu cho. Khide mihsang do. Atsütsü mihtsürü khürü arübah le isa, Yimkhiung isa langa yu, tsak tsak thakhi ro, junangde, Thai yunü, Thailand yunü bah le, mükheak binshibah, thsangyuthsangra sho. Mr. Shokunba missionary api yam kumbe. Khide tsüde fluent, khide tsüde, tsak tsak thacho, mürü yucho. Jurü kheakbah mihsang de, missionary de kicho ha thacho. Tübale arü lung aku de aku ma. Arü yo culture, arü yo practice tüma ju isanü mükheahde. Arü, arünü ju kimlu de isanü Thrünpuh yo thsangyuthsangra de de da. Tari tübale Thrünpuh yo thsangyuthsangra de. Arü, arü küching ke shi chonü. Tuition ji de, alo ni mükheah müdu thsangyuthsangra ji de. Judür ji de de kala de. Judür ching mihtsürü khürü berübo nü mükheahkhi cho, laksa bishi chang sü, atsü münimühi mihtsürü rhangdung kheak, nüsa hadürü nüsa bekla butsü cho, tsüde khürü nü mihtsürünü judi yimdash. Jumonü khide missionaries bo thsülashe, isa ha kimi de la bo tsü ha kimi. Hale nüsa nü thsülashe, isanü mükheah, Buddhist rübo mama, Buddhist rübo, akhi khürü jurü mama. Tale harübonü, isa kingaün ching, arü butsü de arü kim lubah ching. Kim yo kuju tsükji de ba de mümükheakshi de arü arü de belo da. Nimung khülang arü buji isa bo lo arü. Thrünpuh ashiki de shu arhang lo tüsha arü so ba. Judung de mabo arü so ba. Ju shu mo cho, ha ju isa anikhitdo le, isa thsungkheak nü langa de yung de shi. Isa thsungkheak anikhitdo de shi, isanü, tümü anikhitdo nü, isanü mükheak de ju kheak shi. Akheam tsüde, kim isanü New Testament ching Jude. Ha ju khülang la, khülang langa, Jude 23 tüsho, 22 tüsho 23 ching. Inü hanangde kido cho. Tüsho lo ki khürü Tüsho arü ki junangde, tüki olo ki, khürü ki, mi mütsüm kuwa. Mo chingnü züngkide, tsüne ching. Mo chingnü junangde züngkide, khürü khümkhi ta. Tüsho khürü ki present züde, mi mütsüm kuwa. Hajuju sa, tsungkheaknü isa athi ki rhimorübonü rhimopü thsüde. Sherübo, rhimo yu müsühkheah de la. Anya chingnü junangde rhimo mükheah de. Anibing chingnü chürübo tsungkheaknü ba. Khümkhi ta, arübo, khihni isanü, arü, akhümkhi mülangkhi ta, ashibala ki chingnü ba, isanü ju. Changchi de, arü me khümkhi chipü tsungkheaknü isanü ju rhimo de. Tüsho, tüshe isanü arü khihni, alomi stained by corrupted flesh, alomi shihpü, alomi shihpü rhimo, alomi shihpü rangkheangkhi, rhimonü arü khihni mükheangkhi ju isanü, tulu, kuju ju isanü khihni yanü. Tüshe arü me khümkhi chipü tsungkheaknü isanü ju, changchi ya, mihtsü khürü me isanü khümkhi ta zojih ya, isanü ju. Hajuju sherü rhimo bea, isa rhimo kuwa, khihni isanü arü rhimo kuwa. Khihni küdükhüh isanü lakhi khülang kungcho. Ha khodünü bale, kheaküshe sherübo la de ki tüshiba. Missionary judükhüh shihpü thsüde kucho inü la, sherübo ba de kheaküshe kude ba. Judükhüh ki isanü rhimorünü isa kheak kolim lalasho, rhimorünü asühachihba, i pü thsüde shi, o nü pü thsüde shi. Missionary ba juju de sho thashe, khide qualified minister, akhirbo la, rhimo yu thaso la ba, rhimo yu ju isa alala nü shi, i be mün thsüba isa thabo de shi, through different activities, isa sports line nü de, music line nü de, iba le nü rhimo yu müthsang yalashe, arü interest khülang shi de ya, music khodünü, rhimo mani ki tala shi arü music chong cha. Music ching ba le arü interest ba. Ching isa le be ki ba. Khürü junangde sports ching interest la ba. Football la de, badminton la de, isa le basketball la de. Jurung isa le be ba le mo kya shi de. Isa le be mo ba le rhimo de. Sports a hori de. Jurbo ho de isa le arü be lo de ba. Ashi ka ching la ba chong le. Rhimo yu thsang ra ki la ba yo. Tüle isa le shi. Tamkhüntamnüde isa yo calling ju tümü. O i yamkhün thsüdo, i mükhang i tsungkheak lang. I yamkhün thsüde i mülkuk shi. Rhimo limkhi ju khüdüra isa alala kya. Nü kya i kya isa yo calling ju baba. I jikhi i rhimo ju khülang ju nangzung ju baba. Harübo dünü, müso ki tamkhün ching ju ba i so shi ju isa rhimo wa. Miss Srila, tunani Andaman and Nicobar, last year azo de kamdo, abishi ki de de rhimo de, dangi de la, abishi secular graduate do, abi ju twins la, abishi, abi twins shi kya ko chunam de, hikamba de la, abishi, Srila, abi ju, missionary ba, abi ya, secular graduate do, dala shi, abi de bong ki ba de, hüdo, chunam de rhimo yu ki la missionary ba de, abishi. Alomi mükheahde yimshi, yimang yimshi. Hüne isa thsang thsang shi. Hide tsüde nü dangi kuwa. Junangde, ahi de nü kuwa. Isa yo komi wa shi na. Harübo junangde nü dangi kuwa. Khihni isanü lakhi thamu kung ki ju. Harübo kung de kung ki. Sponsor thsüdo ba. Ahi küju ko de, halong yo ko de, tamu ahi küji, rhimo yu müsühki tamu la, jurübo ching la le, beki ba, jurü ju isa anang la, isa rang la, khürü amiding ching la, de shi, kim ki rhimo mihtsürü la le, ju sha atsü ju ba le, ju ching arü shi, ayin ju, arü ju yang la, ayin ching za, bu tsü de li mo ju, ju rhimo mihtsürübo, wo de le ba le, za ba lang, chang chang ra ba lang, ju ko arü la, ko ju rangkhi cho, ayin ching za bu tsü de cho, de sho.